Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning February shata 23 ya, Hkru ta masat ndan Jinghpaw ga shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Sinlum Bum ginwang, Sinlum Bum ginwang daw, Mungkha Pa Ninghtawng, Bum Kahtawng mare kaw Sit Kawmishin dap ni nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw mung shawa asak si sum nna, dum nta nkau hten za mat ai lam na chye lu ai. February shata 22 ya shana, hkying 11 manit 20 PM aten hta Sit Kawmishin dap gaw jet fighter nbungli hte gasat poi byin ai lam n nga ai Bum Kahtawng mare kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai hta, salang Nhkum Zau Tawng asak 60 ning hkra hkala asak si sum mat nna, dum nta masum mung hten za mat ai lam sagawn chye lu ai. February shata 21 ya shani hta mung masat 1 dap dung ginra, Nba Pa mare kaw mung jet fighter hte bawm lahkawng lang wa jahkrat ai majaw masha hkra hkala nna, dum nta nkau hten za ai lam mung nga sai re. Sit Kawmishin dap gaw ndai laman Jinghpaw mung ginra shara nkau hta nbungli bawm jahkrat gasat ai lam matut manoi galaw wa ai rai nna, mung shawa hkra hkala machyi hkrum ai lam, dum nta hten za hkrum ai lam ni law wa ai majaw mung shawa ni hkrit tsang maja let sha nga nga ra ai lam shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Sit Kawmishin dap ni gaw February shata 21 ya shani kaw nna, jarit mayan ginra ni de bawm jahkrat gasat ai lam hpe matut manoi galaw nga dingyang re. February shata 23 ya jahpawt manap jau, hkying 2 AM aten, Sadung, Jahpwi lam numshe, deng 13 makau na, kanoi sun kaw nbungli bawm kalang wa jahkrat kagai majaw, kanoi sun kaw bungli galaw nga ai U Ne Win asak 47 ning, U Sein Myint asak 58 ning, U Tin Htwe Aung asak 27, Daw Than Than Aye asak 57, Daw Yi Yi Khaing asak 44, Maung Myint Myat Aung asak 11 ning, marai kru hkra hkala mat ai lam nga ai hte, Washawng KBC Nawku Jawng Wang kaw mung, hkying 2 AM aten hta nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. February shata 23 ya jahpawt hkying 10 manit 45 AM aten daram hta gaw, Alaw Bum Ninghtawng, Myinchan mare hta jet nbungli langai hte, Myinchan Thiri Mingala Dukha Tawng Tai hta kalang, Jamo makau kaw mung kalang, bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re hte, nbungli bawm a majaw, asak 13 ning re ai ma langai hkala hkrum ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Laiza ginwang kata, Lawa Yang mare kaw mung, February shata 23 ya shana maga, hkying 3 manit 30 PM aten daram hta nbungli bawm hte wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. February shata 23 ya shani sha, Myit Tit Myinchan Gat Hpungki Jawng kaw mung, nbungli bawm jahkrat ai majaw ma langai hkra hkala ai lam nga ai re hte, Tahkaw Hka mayan mung nbungli bawm langai hkrat kapaw ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw kata, Nhkawng Pa lahta na Bum Kahtawng kaw mung, February shata 22 ya shana, hkying 11 manit 20 aten daram hta jet fighter hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, salang Nhkum Zau Tawng asak 60 ning asak si sum mat nna, dum nta masum daram hten za hkrum mat ai lam mung nga sai re. Sinna dingda ginwang ginjaw, masat 5 dap dung ginra, Minjang Kung kaw mung, February shata 22 ya shana, hkying 11 PM aten, dai nbungli bawm wa jahkrat ai majaw, mung masha marai lahkawng hkala hkrum ai lam nga ai. Ndai zawn, Sit Kawmishin gaw nbungli hte mung shawa shanu nga ai mare kahtawng hte KIA up hkang ginra ni de bawm wa jahkrat gasat ai lam matut manoi galaw wa ai majaw, mung shawa hkra hkala asak si sum ai lam, dum nta hten za ai lam, shani shagu byin hkrum nga ai hpe shi sawk Mai Jang Salum shiga jaw da ai re. Kayinni ginra Mawchi hte Kayin Rawt Malan Hpung ni hte Sit Kawmishin ni gasat poi laja nga ai, Magwe Pauk Myo kata, hpyen koi yen nga ai hpyen yen mung shawa 900 ram a matu lu hka ra kadawn nga ai lam mung chye lu ai. Bago Oktwin, Pauk Khaung lam ntsa hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Sit Kawmishin Hpung ni gawn, ginra mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Sagaing Homalin, Pei Nawk Sut mare kata hta Sit Kawmishin Hpung ni gawn, nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai sanit asak si sum mat nna, marai manga hkala hkrum mat ai lam ginra masha ni tsun ai re. Sit Kawmishin Hpung ni gawn, Mandalay ginra Taungtha mare kata, si kam bawm hte gasat nga ai sha n-ga, ginra mung shawa ni hpe mung rim lahkawn nga ai lam mung chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.